¿Ton tikchiwas nin Semana Santa? Nehua nias noaltepet. Kema, tehuan ompa simi tayokol ilwit. Ihkon den tiopan. ¿Ton ankichiwah, Telis, ton ankichiwah? Procesión. Ihkon, wan se nemi nenka. Amo teyi se kichiwa mas, nenka, nenka, maya eskia, ¿kini mitsilis? Maya eskia akin mikik, ihkon tehuan. Senkis senkis tioweh tiopan, tiktaliah tamanaltsin. Ihkon, simi para tehuan weyi, weyi ilwit, pero tayokol. Kema. Ihkon. Kema, bueno, nehua ihkon nochankawan, ihkon nechiskaltihkeh, ihkon nonemilis. Kema. Ihkon wan nin mosta, ajá, niwitsa ok lunes, de lunes a sábado nikpia sewilis, vacaciones. Ajá, ihkon, kema. Ajá, entonces kema, se mosewiti se tepitsin. Ihkon se kelkawa nin weyi, weyi xolalpan. Ihkon. Xipapaki, Telis, kachi miak. Kema, nikan amo nikneki nietos ok nikan. Okse nemilis, kema, simi taman, nehua ikintsin noekatsol. Ka n talnex, n ehekatsin, ajá, simi nechahwayotia. ¿Qué sería? ¿Nechkokowa? Amo, amo, ajá, nechkwesowa. Mitskwesowa. Molesta. Ihkon. Kema, wan ompa simi taman, kwaltsin. Ihkon. Ma tikilnamikikan tlen nikan ipan weyi altepetl Cuetlaxcoapan san titekitih. Tomin, tekitl, kema. Kema. Neh, kema, yeh non niknemilia wan simi nimochikawa para nikchiwas nochan. Kema. Telis. Ihkon. ¿Kox tikilnamiki ton kiilnamikiya para de mokoltsin, moweinantsin? Ajá. Nin ilwitl tlen wits, Semana Santa. Ajá. ¿Yehwatl ton kichiwaya? Yehua. Kema. Yehua, ¿kini mitsilis?, yehua mosowaya. Ayunaba. Mosowaya. Mosowaya. ¿Kanachi tonalmeh, Telis? Jueves Santo. Ajá. Jueves Santo, Viernes Santo, mas san tahkotonal, 12, amo, mas san 1 hora. La 1. Ihkon, wan yehua simi katka, amo techkawaya mah timawiltikan, no jugar, kema, amo techkawaya mah titsahtsikan, ajá, no gritar, amo techkawaya mah tikwikan tepostatekiloni. Yon teyi, teyi, amo teyi, amo techkawaya mah timawiltikan, de tiherejes. Amo. Wan yehua kitaliaya tamanaltsin santo ixpan. Kitaliaya atol, atol de tixti. Wan noaltepet, kema, mochiwa mole. Ka, tehuan tikiliah torta camarón. Torta camarón. Ajá. Kema. Ihkon, wan ompa se yuwi tiopan. Se yuwi tiopan, se kitati toweyitahtsin, wan amo teyi tikchiwayah mas. Katka nenka, ta nochi kipia de yetoskia nenka. Wan yehua simi technohnotsaya de nin tehuan, porque para tehuan weyi, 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 pues amo ilwit, pero kema ilwit, ilwit tayokol. Yehua achipa techilih ke toweyitahtsin mikik por tehuan. Kema. Bueno, de nohon ihkon yehua achipa, achipa techwikaya kada xiwit, kada xiwit, wan neh nikelnamiki nohon. Telis, kox tikilnamiki ton tiktlamachiliaya ihkuak otikitaya, tlamachiliaya, pensaba? Ah, ton niknemiliaya. Ton tiknemiliaya, Telis, ihkuak tewatsin tikitaya inon tlaneltokili, tetlalilis? Nehua, tehuan tikitayah tech in tepostamowisol. Achto katka kuintsin. Wan ompa tikitayah, amo wel kinin nimitsilis, in tamowisol, películas den toweyitahtsin, den achipa kipanoltia, wan nehua nikelnamiki ke nehua nichokaya. Ajá, amo nikmati, wan noaltepet tiopan kichiwah, kinin nimitsilis, in representación, wan techwikayah. Pero simi achto, achto nehua, amo tikmatiah miak, pero timotaliayah nenka. Wan ton mitsiliaya? Noweyinan. Yehua sayoh kihtowaya ke ma se mo, kinin nimitsilis, ma se, amo nikmati kinin nimitsilis, maya yehua kihtowaya ke se yehua kipia de se kiixkopaitas, maya ixkopaitalis, respeto, ma kuali se mowika, ma amo se kichiwa san ten amo, ma amo se hereje. Ihkon, ye ipa achipa ihkon. Kema, pero siempre techiliaya ke ma amo katka tirelajos, tiherejes. Ajá, ihkon. Pero kema, yehua amo mas technohnotsaya de nohon. Amo, tehuan tikitayah tech in tepostamowisol, pero de ihkon amo simi tikmatiah ke axkan se kitaya san ten amo, wan se kaki kinin den tehuan toneltokalis. Ajá, pero, pues, para nehua, tensa simi, tensa kualtsin, tikelnamikih toneltokalis desde wehkaw, de wehkaw, den tehuan toneltokalis den toweyitahtsin. Ihkon. Telis, kox xa yehwatl, yehwatsin omitsilik itech kinin yehwatl okitaya inon ilwitl ihkuak yehwatl okatka pili? Okatka pili. Amo keman, amo, noweyinan amo keman technohnotsaya de yehua, de achto. Keye, Telis? Amo nikmati. Yehua simi katka simi, simi kuakualania. Ihkon, Telis, tewatsin wan mochantlaka, Ihkon. amo tikmatiah itech inemilis moweyinantsin de achto. Ke amo nikmatia. De kinin okatka ihkuak yehwatl okatka. Simi, kemeh ke amo nachipa. Ajá. Kemeh sa technohnotsaya wan yehua kihtowaya ke simi, simi tahyowih. San. Kema. Wan ipopawan, wan nitakatsin, nipopa de nopa. Tos yehua simi, simi mokepak simi chikawak. Ihkon. Telis, tasohkamatik. Amo teyi, Omar. Miak, Telis. Ihkon.